Nden ñande kon ko nanɗaa ɗon, nden ñande ko hay ɗin ruuhuuji fof maayay, hay huunde alaa ko heddotoo. Ko ɗum waɗi, a yi'ay karamokooɓe goo no firira aaya on, ɓe inna ko heddotoo nden ñande ko Jibril, maa Sayidina Ajarail, maa oɗo e oɗo. Ko Alla wi'i ko wa yabqa wajhu rabbika faqat. Ko faqat, ko ɗon ko faqat tun heddotoo. Ko wajhu rabbika on heddotoo, pet. Nden ñande fof maaya, ko jaati Alla kin tun heddotoo. Ruuhuuji ɗi, jooni non, ko honɗum woni important ko wonɗen yewtirde ndee ɗoo yewtere kon? Wi'aama e riwaayaaji ɗin holli wonde ko duuɓi, mi anndaa si ko duuɓi 40, kaa si ko duuɓi 400. Hara hay ruuhuuji ɗin no maayi, on anndi en wi'inaa, nde mayde ɗoo en meeɗay won, hein? Azzaw, ko mettagol. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Wonkii kala meeɗay mayde. Ɗoo ko meeɗugol wonde. Muuɗugol ngol en hewtaali taw. Ko nden ñande woni muuɗugol mayde. Nden ñande hay wonkiiji ɗin fof. Ko ko nande ruuhuuji no neeminee no ɗumanne. Ruuhu keefeero e ruuhu gomɗinɗo e ɗuma fof nden ñande fof maayay taw. Aalamul barzakh on e ko wuurnoo ko fof maaya ɗat. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ko heddotoo nden ñande woo, ko jaati Alla tedduki, ko ɗum ɗon heddotoo. Ɗum ɗon heddoo non, yeru ɗin duuɓi ɗi ɓe wi'i ɗon, si ko 40, si ko 400, yeru woo ko Alla haaji, masha Allah, hara kanko tun nden ñande. Jooni non, si ɗum ɗon non wuttaama, on anndi keefeero ka o maayi, ƴettannde ma ka o maayi, ko e on tan ɗum ɓe mari ka ɓe fowtoo. Ko e kun tan ɗum ɗon Alla accanta ɓe ɓe fowtoo. Ko kun ɗon pet keefeero mari ka o fowtoo. Si o maayi. On anndi ɓe jannganiino en ɗoo hanki. Si goɗɗo waalike maayi, qabru makko on ko rawdatun min riyadil janna aw maada? Aw hufratun min hufarin naar. Ko go'o, ko jardinji aljanna, maa ɗum ko ngaykay yiite. Hay ka o waalto maaya tun, o hukkondira e makke. Mais kono si on ɗum ɗon tan ngewti, o fowtoto ɗon. Ɗum ɗon ka ruuhuuji ɗin fof waretee ɗon, o fowtoto ɗon kanko kadi. Kanko wonanooɗo letteede on. Ko ɗum waɗi so wi'i, si wuttaandu ɗimmuru ndun ari, fa idaa hum minal ajdaasi, e ka qaburuuji, ila rabbihim yansiluuna, hiɓe sortoo yalta ka qaburuuji, ɓe fop non. Ko honno non hi paameten ɗon yewtere nden? Qaalu, ya waylana, ko heeferɓe ɓen ni. Ko fow wonnooɓe fowtaade ɓen ni. Ɓe wi'i, ya waylana man ba'athana min marqadina haada. Ko hombo immini men e nde fow, al marqad, ko fowtorde, no wa'a ko inneten kon ka men. Ɗatal ngal, lekkun fowtorgal non, afen, ka fowtetee ɗon. Ɗum ɗoo ko fowtorde. Ko ɓey ko ɗum waɗi si ɓe inni bone hewtii men. Ko hombo geri haa findini men e ko men wonnoo ɗoo e fowtagol kon? Fowtaare lanniriiɗo keefeero. Kanko ko ka o immotata, ko hombo geri men min tinnani men ka men wonno fowtaade ɗoo? Julɗo on ko ɗum innata, "Haada ma wa'adna Allahu wa rasuluhu, wa haada ma wa'adna Rahman." Ko ɗum ɗoo huuɓa yurmeende fodunoo men. "Wa sadaqal mursaluuna." Annabaaɓe ɓen goongii ko ɓe yewtunoo men kon, wonde ɗum ɗoo waɗay. Ay, ça veut dire que aynay ko jannguno. Si ko mayno, si ko ɓe naa ɓe lislaamu arno e mum ɓen, hara hiɓe faami Alla no yewtunoo ɓe fii ɗum ɗoo. Si ko ɓe lislaamu arno e mum ɓen, kanko ko ɓe janngunooɓe suuratu Yaasin. Hino ni. Sadaqallaahu wa rasuuluhu. Ɗum ko nokku goo. Ɗoo, "Haada ma wa'adna Rahmaanu wa sadaqal mursaluuna." Nelaaɓe ɓen goongii e ko ɓe yewtunoo men ko njaga. Alla wi'i en, aynay goɗɗo posi question, ene Alla, ɗum no ƴetta tan, no metti fii non, ɗum anni, he, in kanat illa sayhatan wahidatan, ko yeru kadi wuttaango wooto pet. Wuttaangooji ɗin ko tati. Premier, fop maaya, fowte. Fowtotooɓe ɓen fowto ɗon, deƴƴita ɗon, ko ɗon non senaande Alla, senaande makko nden, hara on say ko heddii woo, ko wajhu rabbika. Ko jaati Joomi maa ki. Wuttaandu ɗimmu ngun, ɓe fof ɓe imminee, ɓe yalta, ɓe daro. Mo bee immora ka wontiri ton, Amérique latine, Asie, ko maayino e ɗee planète je ɗoo, e ko heddi arana, e ko woni. Hiɗen sikku ko enen tun Allah tagi, e ko en kuntun e ko Allah tagi ko. Ko kunni, ko woni o planète men ɗoo ko. Ay, ko par rapport o planète ɗoo kon, hay fus représentant. E fodde taguuji, ko ɗum anndirta kadi valeur tagaaɗo on e hoore mum. So sikki himo jogii valeur, o représentant yeeso Allah hay zéro so wonaa hoore mum. Jooni noon, si ɗum ɗon fof wuttaano tammuru ndun, fa idaa hum jamii'un ladaynaa muhdaruun. Jaka ɓe fof maɓɓe, ɓe tawaama hannde, ɓe hewtii, ɓe wonii nokku gootum, ka saaha, ka dingiral ñaawoore. Noddaa ɗum information, mo ɓeeyo tuɗu noppi, Qur'aana yeeto hannde jamaa on ko mooɓi ɓe ɗoo kon, ka darngal non nii. Honɗum? Fal yawma laa tuzlamu nafsun shay'a. Hannde wonkii hay wooti wuurnooki aduna golli goɗɗum tooñataake ɗoo. Ko ki ardi kon ko ɗum ki yoɓetee. Laa tujzawna, laa tujzawna illaa maa kuntum ta'maluuna. Information on Allah wi'i yo mi informe on yo batu. Onon wuurnooɓe aduna ko ɗum ɗon wonton. On saa'i no ukkondiren. Ndaare noon jooni ko honno gerdetee. Musidɓe, sa yi'ii Imaamu Ali en maaki, "I'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan." Gollan aduna a innay a maayataa. "I'mal li aakhiratika." Gollan laahara maa on, "ka annaka tamuutu ghadan." A innay a maaya janngo. Enen ɗoo fof kala annduɗo maaya e janngo. Ah, o yettoto de, ɗo e janngo tawde mo. Awa. So anndi ko ɗum ɗon wallata mo, o waalay waɗde ɗum. So anndi mo tallini ɗum ɗon ɓeydi tan, yay mo seeɗa, o waalay waɗde ɗum. So anndi ko itto sadaka, sansidira compte banqueeji jonna miskin, o waalay waɗde ɗum. Yo Allah yaafo en, yo Allah surru en. Ɓe jannganii en ka Allah wiiɗaa kadi fahin wonde si heeferɓe ɓen wi'aama, okkoree ɓeya. Wa idaa qiila lahum, si wi'anaama ɓe, anfiqu mimma razaqnakum, okkoree ɓe ko min arsikunoo on ko. Ko honɗum ɓe jaabotoo? Anut'imu man law yashaa'u Allahu at'amahu. Ene, men okkoray goɗɗo si Allah no muuyno okkoray mo. Ɗum ɗo e ɗen ɗe men. Ah, ene, ko Allah okkori mo. Kanka si Allah no muuyanno mo jawdi o heɓay. Ene, ko Allah addi men Occident. Ene, kanka si mo Allah no muuyanno, si Allah no yiɗuno mo addayno mo Europe gaa. Hee, ay. Qur'aana ɗo accaali hay huunde. Mi anndaa ko si enen en meemi fusi e mu'um. Qur'aana hay huunde tertaaki. Haray karamokooɓe jannganii en ɗo kadi aayeeje wonɗe aayeeje géographie. Ɓe yewtii ɗo yewtere wonde très important. Ɓe wi'i wo so wonaa naange ngen, ngurndan waawataa wonde. E yewti en ɗo fii tagugol niwre e ley, e ndaygu. Riwaayaaji ɗin. Faamen taw, mi adda, mi fuɗɗora telen ka jooni seeɗa. Montre, ene, montre ko huunde moƴƴinaande ka. Est-ce que leer hino existe? Leer, montre, leer montre no existe? Alaa, existaa. Leer montre on alaa. Ko ɗum haɗi wooda? Ko honɗum? Ko ko eɓɓaa e ko fewndi kon, ko ɗum ɗon wonaa naɓideede. Ko ɗum waɗi si ɗen taska, ko huunde itibaari. Ko huunde taskaande, ça veut dire ko huunde woodirnde sabu taskeede. Yaajine, ɓe wi'i, yahayɓe ɓen ka lewru. Kamɓe ton lewru, kamɓe ton jemma alaa, ñalorma alaa ka. Si a yettoowii ɗo tun seeɗa, a feƴƴii, a yehi altitude telen 12 ka combien de kilomètres. Hara hannde ka feƴƴi atmosphère on ka. Hara hannde ka feƴƴiti ka yiwi e leydi ndi, leydi ndi ɗo. Jooni noon, ko ndi ɗo wonno taggaade, taaro, tallo haa ndi wirnito naange wonana ma jemma, ndi wonta ñalorma. Dow toon noon jemma alaa, ñalorma alaa ka. Si tawi ko ñalorma hawrondirɗaa e mum ka dow ɗo seeɗa, ko ñalorma tun wonɗaa ɗo. Ndaare yahayɓe réparugol satelliteji ɗin. Ɓe wona toon 6 mois. Ko nde ɓe arti ɓe annda ko e lewru hondu ɓe woni. Ko nde ɓe arti ɓe annda ko e ñalaande honde ɓe woni. Alors, oo jemma e ñalorma, ko huunde nde annduɗaa hino woodi sabu woodeede huunde. No e wiyen ɗowdi. Allah wi'i ko kanko fonti ɗowdi. Himo tamandi ka, ɗowdi. Ko honɗum woodini ɗowdi? Ko bee goɗɗum daro si ɗowdi wooda. Awa ko ɗum woodini jemma e ñalorma, ko bee leydi wooda, naange torsa leydi ndin si jemma e ñalorma wooda. Fii ɗum ɗon non woodi, en wi'ataa ɗum ɗon kadi naa ko tagaade. Montor ko ko moƴƴinaa ka. Kono en sappike ɗo jooni wonde woodeede montor on ko shay'un i'tibaariyun, ko huunde taskaande. Mi tami, après mi ƴetta tan karamokoɓe fof, haray ɓe yaafoto. Wonɗo, hara Cheikh ɓe wattama e sookeeji mooɗon on fof mooɗon. Tafaddalu mashkurina ma'zurina, ajarakumullah. Te kam mutinina ngannda. Tafaddal. Ay, na, ti nangu junngo pooɗa. Kala ko goɗɗo no jooɗi wundi e bobo. Ay. Ɗum ɗo yana. Menen 1 minute no yana men. Seene, so ɗum mari seeɗa, seeɗa. Haray ko ko ɓe wi'i en ɗo kon, leydi ndin, ndaare Qur'aana no joopii ɗo fii, jooni yaafoɗon mi gayna 5 minutes on ɓay karamokoɓen, ɓe tawi 5 minutes on no fanɗani ɓe. Ndaare ɗo Qur'aana no yeeti jamaa on, géographie laaɓuɗo pos, ko honno leydi ndin e naange ngen woni tallorde e taggorde. Allah wi'i Qur'aana ɗo, naange ngen, wa shamsu tajri, hinge dogde onno, li mustaqarrin laha. O wi'aali fi mustaqarrin laha, li mustaqarrin laha. Leydi ndin, naange ngen hino dogude e ñiiɓirde magge. Huunde nden doga ka ñiiɓirde mum. Huunde nden doga ka ñiiɓirde mum. No waasi en wi'i yindaare. Yindaare ko mawɓe hotta, waɗayno hottollo kon to ɗe motta. Anndi ka, ka nder yindaare lekkun kun tallotoo. Si ɓe ferike kun ɗon, kun ruuloto ɗon, haray kun ruuloo ko vitesse mo annduɗaa, enen en heɓaali feere eɓɓugol vitesse on, kono kun jogii vitesse timmuɗo ɗon. Ɗum e ɗum mum, kono kaka nokku ñiiɓirkun magge, kaka ko ñiiɓata ɗon. Mi raɓɓinɗini tun misal ngal fii en faama. Lewru ndun hindu dogude e nokku ñiiɓirde mayru. Naange ngen hino dogude e ñiiɓirde magge. Leydi ndin kadi men hino dogude e ñiiɓirde mum. Foosewol ko Allah waɗani kare mum, ko Allah didani nge ɗon. Lewru ndun e leydi ndin e naange ngen hay gootun yawtaali ɗon haa hannde. Diraali yeru coddi mesalal, jippaaki yeru coddi mesalal. Ko hombo jogitii ɗum ɗoo? Kefaro yawi tun Allah ɗo. Mo anndi ko gaynda, ko gaynda. Ko ɗum waɗi si Qur'aana wi'i, "La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, wa la al-laylu sabiqu an-nahar." Naange ngen waawataa hewtitaade lewru ndun, naa jemma on kadi waawi attitaade ñalorma on. Ça veut dire, jemmaaji ɗiɗi tokkondirta, ko ɗum woni jemma attoto ñalorma. Maa ñalormaaji ɗiɗi tokkondirta, 24 heures on fof wara ko nder ñalorma. Ɗum ɗo ko cas général on, o Qur'aana woni sappaade fii mum. Ndaare ko honde tuma Qur'aana wowli ɗum ɗo. Yahu ka suuratu Huudi to, ndaare ko honno Qur'aana wowliri ton nde fii oxygène, hydrogène, honno ƴawirta yaha wonta ndiyam, wonta duulere haa ndiyam nasaama e leydi ndi? Honno